Departamental de Mujeres Bartolina Sisa. Kamisaki, hermana Aida, arunt'asiñäni. Jallalla, hermana. Kamisaki, jallalla, hermana Carla, nayraqatama jach'a aruntäwi aka Radio San Gabriel, ukhamaraki jumaru, hermana Carla, muy buenas tardes. Jallalla. Ukhamaraki 20 provincias, nueve departamentos, hermana. Muchas gracias, jallallakipan jumatakis, hermana. Kunamtampis purt'anta? Kunatixa jichhüruxa mä qawqha, ¿no? Jutañanakaxa, ¿no? Ukat qhipt'anipxiwa. Pacharaki ratuki saraqtawayix, kullaka. Kunatixa nanakaxa wali llakt'ataw uñjasipta aka gobierno, ¿no? Kunatixa markachiriruw yanqhachaski, jichhürus ist'apachata informativo, ¿no? Dirigente de transporte en Santa Cruz. Jupaxa katuyawayi, ¿no? Katuntataw jikxatasi. Katuntayawaypanxa, janit amuyunïxisti, janipuni amuyunïkiti aka jaqixa. Kunatixa peora jichha unuqtasiwi utjanixa. Ukxarupi jichha peora aka 2 de septiembre, ¿no? Convocasiptxa, aka la cabeza del hermano David Mamani, ejecutivo de la Federación Departamental de Tupac Katari, ukhamaraki nanakaxa Federación Departamental de Mujeres Bartolina Sisa, la cabeza de la hermana Matilde Choque, nanakaxa convocasiptu aka marcha, ¿no? Por la reivindicación, por la canasta familiar, por la falta de combustible, falta de dólar, por la subvención, ¿no? De la canasta familiar que kunatixa wali irxatatäxiwa, kunatixa aka EMAPA, ¿no? Lurt'ataxa markachiriri yanapt'añataki, janiw markachiriri yanqhachañatak uka EMAPAxa uchatäkänati, kunatixa aka don Franklin Flores, uka jilaxa, janiw aka arumatäkatänasa, pero arumat sasaxa, arumpacharuwa, aka provincia arumpacharuwa jupax quintal arrozas, azúcar, tal, lakintix munañap lurjañatakin markachirir, jupanakampi nayax base wayt'atätwa, ukham sasa jupax parlatatasi, ukax janiw walikiti, kullaka. Ukhamarakiwa nayaruxa jichhüruxa comisiont'anipxituwa, kunatixa invit'aniñäni taqpachani, ¿no? Jawillt'añäni, kunatixa 20 provincias, tanto organización de Tupac Bartolina, ukhamaraki hermanas de comercio, ukhamaraki hermanos de transporte, hermanos mineros, ¿no? FECOMAN, FEDECOMIN, anchitaxa taqinitakiw warartan, wawanakasataki, allchhinakasataki, jupanakatakiw warartan, hermano Carla, jani nanakatakix wararktanti, sapa maynitakix, jani natakix naya sapatakisa, federacionatakisa, sino taqi mayni, markachiriwa q'ala yanqhachat uñjasiwaytana, uka laykuwa nanakaxa ukhama jalnaqasipta, wisthapisisipta, ukhamarakiwa wakicht'asisipta aka lunes urataki, kullaka Carla. Kunapacharus ña purt'anipxani, akax khitinakarus jawillt'añäni, hermana Aida? Kunatixa jawillt'atawa, ¿no? Aka Federación de Tupac Katari, Central Agraria, subcentrales, secretarios generales y base en general. Ukhamaraki Federación de Bartolina Sisa, La Paz, ukhamaraki, ¿no? Central Agraria, subcentrales, secretarios generales y bases, ¿no? Taqpachani jutapxam, jichhüru saykatañasax aka 2 de septiembre, janiti sayt'asiwayañänixa, ukharux kunati munan uk lurjasiwayakstan. Ukawa anchitaxa ña dirigentenaka ña katthapiña yatt'apxiw ña, pero pantasisipkiw. Wali jach'a pantasisipkiw, hermana Carla. Walikisa ñan ukhamax, hermana Aida, lunes urux ukhamax jaluytatpach jumanakax uksa tuqin tantacht'asiwayapxat, canasta familiar ukaw jilxattawayi, jay ukanakawa janiw sawayapxä sasin gobierno central uksa tuqirux. Ukhamaski, janicha, hermana. Ukhamaraki uka referéndum saski, ¿no ve? Lurt'awayasa, anchita kamisas wawanakax filasisipkix wali alwat akansk, anqaru mistuway, iglesia juk'amp khursaruxiw filax, ¿no? Kuntaki, jani apaskanis qullqipas utjkiti. Jañani thaqirux tiempo apaqi. Ukampixa mä cortina de humo. Uka disimulaskiw, ¿no? Markachiriru. Ukampixa mä uk'it sunsuptayasasjamakiw luraski, hermana Carla. Ukaxa jupaxa mä cálculo lurt'askix, kunatixa hermanos bolivianos, ¿no? Amuyt'asipxañäni, nueve departamentos y departamento de La Paz, más que todo, amuyt'asipxañäni, aka gobierno q'alpun ch'amakt'ayañ munstux, ukhamanakampi saraqtasa kamisas Tribunal Supremo Electoral, Uka irpirixa kamsis. Por última vez serán el biométrico, dicen, ¿ves? Por última vez, como por última vez, ukat akat mararu 18 años phuqirinak, ukat suxta mararu waqchinixa, ¿no ve? Ukat janit votapxani, jan wal arsusiskix. Ukaxa, sonsoptayañpun munistux, hermana Carla, ukaxa, nanakaxa ukampixa, wal. Pusi jiskt'awinakwa gobierno nacional uksankirinakax wakichawayapxi, ¿kuns amuyt'ata, hermana Aida? Ukxaruxa primera jiskt'awix siw, ¿no? Jumanakaxa de acuerdoptati gasolina irxattañapataki, cha jiwasati uchnaxa, sí o no, ukaxa mä contra o no, kunatixa sí siskañänixa, a, jumanakaxa irxatam sapstax, jupan trabajopa, jupan atribucionapxa, markachirimpip jiskuqasiñ munixa, janiw uka dejasiñäkit. Dos, jumanakaxa de acuerdoptati aka combustible, sino ya diésel, ya también, ¿no? Diésel, ajá. Ukaxa irxattañapataki, sí, no. Ukxaruxa sí sañänisa, igual. Jumanakaxa sapstax, janiw nayax jiskti. Jupanxa, jupan trabajop jiwasaxa, uka, aka, kunas aka votacionanxa, yanapt'añänixa. Ukatakiw ukanak lurjasix. Tercero, ukaxa, uka por escaños, sino ve cantidad de habitantes. Kamisatix jupa escaños parlkixa, cantidad de habitantes parlixa, ukhamarakiw cantidad de habitantes, el reformulado del POAxa, uchatañapaw 20 provincias, nueve departamentos, según cantidad. Janiw jichhax todavía iraqayañ munaskix, ukaw nuwasiñax jichhaxa, jiwasax markachirjamax. Ukat pusiri jiskt'awinxa, kamsis, munaskaktat nayan gobiernañaxa, janich. Jichha janitix munkätaxa, entonces aka jan utjxanit, janiw utjxanit, jupax khitis ukanak jiwasar jiskiñatakix. Jichha janiw qullqi utjkit siw, uka Tribunal Supremo Electoral kamsis, no hay plata, tienen que aumentar 3 millones, falta siw. Uka, kawkhat apsunix, uk suyaski anchhitixa, préstamo utjañapatakix. No, janiw utjañapäkit, janiw juk'ampi man uñjasxsnati. Jupanakan bolsillonakapankiwa, mejor kutirayaspan. Jupas todavía irxatasiwayapxiw, kamisati aka decretos, ¿no ves? 5143, uka decretazonak apsuñatakixa, ministronakapampixa, ukham kamisatix, ukham trabajt'asipxi decretompix, sueldops apkatt'asipxixa, mä decreto apsuwayañapawa, pampachañataki. Uka maya decretonakas, ukhamaruki ikt'ayaskix. Kuna ratu munchin ukhaw sartayanix, kullaka. Entonces, uka janiw walikiti nanakataki, mejor sueldonakapas q'al jaquqasiñapaw jupanakax. Janiw kun luratanakapaw utjkiti. Uka 1 de diciembre ukuru referéndum ukax phuqt'asin, jilanak kullakanaka, jichhax ukururakiwa phuqt'asirakina akax elecciones de los magistrados. Magistrados. ¿Uñt'atanakati, uñt'atati mayninsa, hermana Aida? Jani khitis uñt'atäkit, hermana, jani anchhakamas khitinsa ajanupas uñkatatäkit, kunamatix nayrat, ¿no ve? Uka referéndum utjarakina elecciones, ¿no ve? Ukanxa, jan uñt'atanakar jiwasas ejercitasktan. Jichhamäninxa uñt'añasaw. Presentasiñanakapaw, yatiñasaw, kunatixa sistemarurakiw jiwasa mantañäni dirigentjamaxa, anchhita sañän jumax mantätaxa, elegido, entonces, hermana Carla, a ver, kawkhankirisa, kunamasa, kawkhamasa, yatxatañasaw, yatxatasaw jichhamäninxa, janiw aliqak jirur sarkañänit ukurux. Ukhamaxañapaw. Llakisiñjamaw, jilanak kullakanaka, ukhamax taqinis yatxat'apxañäni, khitinakasa Tribunal Agroambiental, Tribunal de Justicia, ukatxa kunanakampis, hermana, uka, entonces, waljaninaka sarantapxana, waljaninaka, walt'arantapxana. Kunatixa, ukhamaruxa, q'al jan yatktanti, ya campunkuna, tiyunak tiyanakaxa, janitix jumanaka votapxätaxa, ukakiw faltix. Janiw bono utjxanit, ñas bons ñaxay bolsillopar apantascha. Janiw jichha todavía bono Juancito Pinto, bono Juana Azurduy, bono Dignidad, ukat yaqha utjixa aka de los jubilados, ¿no ve? Ukanak llamkhantawayxchixay. Cha ukañkamaxa, mä isk'it aguant'ayaniw, ukhatpi sanixa, janiti votapkätaxa, janiw uka bononakax churasxaniti sasa. Ukampi ampar phichhaqt'asiwayanix kunatixa ña bolsillopankiw ukanakax. Hermana Aida, muchas gracias. Walik purt'anawayta, ukhamat arst'iri jilanak kullakanaka akankapxaraki. Muchas gracias, ya, hermana Aida. Jumaruraki yuspagara, hermana Carla. Gracias. Walik sañäni, jallalla. Ukhamat katuqt'awaytana.